Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ne kua moua ke fakapuloa atu ai ke he afiafi nei. Ko e malikiti hake he tau mata numela he tau tagata fenoga evaeva mai ke he motu, kua fakamooli ai he kautaha vakalele Air New Zealand, ke fakaaoga e taha vakalele lahi, ke lele mai ki Niue. Pehē ai e kautaha vakalele Air New Zealand, ko e Peleni's Travel, kua amanaki tuai e vakalele A320, ke lele mai ke he motu a pogipogi, mo e 152 e nofoa, ko e 25 e nofoa lafi ki luga he vakalele ne fa mahani ke hoko mai ke he motu. Ka kua amanaki foki a Air New Zealand ke kitekite, ko e fēfē e puke he vakalele ka gahua ke lata mo Niue, ke fakatumau nakai ke fakafano mai e vakalele lahi ke he motu. To fakalaulahi ai e vala tala nei ke he tau aho i mua.